Ko bang, ko unau bang pen thau lam peuhmah a lawn ngam hi lo. Ko bawlung lam zong ko unau khaici hi lo. A kitung kiukeu zong kei a sui thei ngian lo. Phit bel tum thei nong kai ve. A zia thei, sui thei lo. Ko unau mah pen, ko unau pen ngasa mat. Nak nop luai pau kei o. Thudang peuhmah a kiphawk kha hi lo. Kua Korea Japan te a kiphawk kha hi lo. Ngasa bek i lungsim am. Nahte mu le ngasa sa, mi mu ngasa mah sa veve. Ko unau thum a, ko unau sawmpha, pasal thum hi na, numei sagih hi na, kei nau tum pen hi na. Pasal thum tua. Ama zi nei nai lo cianga ngasa man le hamang ko, ka min ua kilo man nawn lo. Lawm, lawm. Lawm a kici lian e. Ngasa ka mat leh sanggam pam mun hata kun kike ngasa sau le ken hi lam pana khat man kha. Hia khat a mei ka ce tua ngasa hi kei na kha hong cia. Ko bang, ko unau bang pen thau lam peuhmah a lawn ngam hi lo. Ko bawlung lam zong ko unau khaici hi lo. A kitung kiukeu zong kei a sui thei ngian lo. Phit bel tum thei nong kai ve. A zia thei, sui thei lo. Ko unau mah pen, ko unau pen ngasa mat. Nak nop luai pau kei o. Thudang peuhmah a kiphawk kha hi lo. Kua Korea Japan te a kiphawk kha hi lo. Ngasa bek i lungsim am. Nahte mu le ngasa sa, mi mu ngasa mah sa veve. Ko unau thum a, ko unau sawmpha, pasal thum hi na, numei sagih hi na, kei nau tum pen hi na. Pasal thum tua. Ama zi nei nai lo cianga ngasa man le hamang ko, ka min ua kilo man nawn lo. Kimatsak geigai. Evangelist an ve thu a gu dawk dong a gen pahpai ve. Tua pen zi neih ma sung. Zi ka neih khutu cia u pan nei, ka u Mungin zong nei, menta pan nei leuleu ina. Zi neih ma bel tua lai kizawngin zan puan zong kinei lo cia pial khanga kilumkhawm hi lel ina. Zi neih khitte lupkhop ngeingai lem lo, vai sa lua. Khan khat teka thoh lo zi thana khat teka a kilum hi ina. A khan, B khan, H khan. Zan cianga ka zite tek un tenta nong pia. Vuaibawt kisam lo. I zite bang bel numeite zong hai lo ai ve. Nang na om loh te bel kei gen thei kisam ai ing ong ci se nai ve ua. I om loh laitaka cia zong vai kihawm thei lo ma ve. Hel bang ci ua ia. Bia nang. Thei khang. Na nu mahmah humpi sang zong hi zain gilo kente. Na nu mahmah nong cih phet ua ko tha ngah nawn lo. Nong tel lo ha. Kong it luat man hun maw. Ko tha ngah lo. Ka pau lo man maw. Lungsim sunga bang cih mawk dia. Hi nu. Kicinsan mai dia bai. Ka pau lo hang i lungsim a tuam mawk ai. Thei le te na dah, na dah ding dan uh. Na nu mahmah tua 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 cih cianga. Ong gen gen uh te numei in zawh la nei lo cia i lungsim a ong om pian ai ve. It mahmah i la kisam a ong sim mawh sak sam cih mawk pen. Ci i lungsim khatam i zite lamah hoi pian e, amah zan sung ai ciam maw? Khuangvak. Khuangvak te. I zite lo kuan i nu tawh om. Kei ko bang nahnuai pana tung kikaih ciang ua. Thawn aw, thawnpi aw. Nahnuai pan kong ciahpih tawh van nang a si ding lian. Puan ah kenong tawi, kenong en kiaukiau zelin. Kei kap kap ina. Ci ke. I nu ei hanga kap kap cih. Tei i nu lamah i lungsim hong om. Zi zong leng kimu lel ding, pa mai sam hiat leng lem lel ding. Nu kimu lo, nu sai cih bang om ngei lo. Cin sun sunga in, sia do khup cih dana sun sunga i nute lam. Zante i zite lam. Kile zia zia. Tua hi na. Unau ki-itna i cih zong, unau kithat tawh mei a leisa tawh gen leng online ai cia lem lo. Unau kithat sitset ka theih tam mahmah hi ve. Tua hi cianga unau ki-itna zong a taktak zi gina lo khat, zi khempeuh hi sam ke, zi gina lo nei le hang pen kibawh lian, kinai et mahmah in, kinai mahmah in, kigamla muh ciai cuai hi ve. Nupa ki-itna zong ngai vok nupite. Mawng nuih lala thapai kei ok. Tawm khat na biang khong tawm a tui pian lai-a tana kha a ban theih lai mana a lem hi na. Na cina. Na cina le na lawmpan koi ang puak ding zato bel hi phot sam ve. Kha li na ta lungkham pian. Kum khat hi ta dam thei lo. Todap khawng kisam ta. Namsia pian, mi kinamsia baih mahmah hi ve. Na zi ahi hanga hong namsia pian ta. Siapa Mungte pawl thungetsak ding hong pai. Inntekpa thungetna hel ding hong pulak o. Inntekpa hong ding. Innteknu bel na muh bang uh hi pah in maw. Ina. Amah hehpih huai zaw. Tun thei ta nai ve ua. Hi fulte pen pil mawk ai ve. A mawng khat lip leng tel pah mawng na. I gen a i zaw ma nui mawk hi ve ua ci. Amah hehpih huai zaw. E a kemte bel pha mawk kei na. Amah gen thei lua. A khiatna bai a. Pai mah hela a thak kila le a ci. Lai Siangtho a om ai ve. Job a namtui mahmah laitaka tu le keel hau. U Job aw ai ve. A gan teng si, a ta teng si, a pumpi tunga meima than pusuak uih ta, vut laka tu puan zawng khawm thei nawn lo, namsia ta. A zin bang ci, Job na Pasian samsia la sisuk in ci ve. Farisai te ci hi lo, Ammon mite, Lawki te ci hi lo. A zi kam pan ai ve. Ki-itna taktak i ci zong guai, agape bek ai ve a kip. Na nupa ki-itna a kip pen agape ong let ai ve. Unau ki-itna zong agape ong let ai ve. Halleluiah.